Time out, Mindset. 14 seconds to shoot. Ha? Offensive foul. Jersey. Pangilinan number 31. Pass to number 20, ang ganda naman doon. 15 seconds to shoot. Libo, tinira, wala. Libo pa rin. Putback, wala pa rin. Libo number 24. Basket count. Nasa foul. Who's foul, ref? Jersey number 5. Wala yan. Agawan sa bunga. Rebound by number 20, Libo. Dribble the ball. Libo pa rin. Harass by Cabuso. Libo namamersa sa gitna. Libo tinira. Libo. Good for two by jersey number 20, Libo. Number 31, Pangilinan. Pangilinan tumatakbo. Ang bilis ni Pangilinan. Pangilinan to number 10. Good for two by Castro, number 10. Rebound by number 20. Pass to number 31, Pangilinan. Pass to number 10. Good for two by number 10. Pangilinan, alias Cabagnot ng Mexico, Pampanga. Eto na, Pangilinan, siya naman ang didiskarte. Biglang tumira ng tres. Pangilinan! 3 points! Brought to you by PLDT, long distance shot. Pangilinan naman, up and away. Pero may sumabit. Who's foul, ref? Jersey number. First try by Pangilinan, pasok yan. Second try, wala. Ay! Nandun ang putback ni jersey number 20, Libo. Pangilinan, harass by Taruk, siya naman ang didiskarte. Pangilinan dumire-diretso, pull-up jump, good for two by Pangilinan number 31. Simpleng-simple ang basketball kay Mr. Pangilinan. 7 seconds to shoot. Wow! Ang ganda naman ng crossover, using the glass, pero wala. Agawan sa bunga, kanino mapunta. Rebound by Lopez. Binalik kay Pangilinan. Pangilinan! 3 points! Brought to you by PLDT, long distance shot. Pangilinan, Pangilinan, Pangilinan. To number 4, Lopez, ang ganda ng pasa, good for two by Libo number 20. Yes, bigay kay number 31, Pangilinan. Pangilinan, side-stepping move. Wala. Rebound by number 20. Good for two. Basket count plus a foul. Libo pull-up jump, binitawan. Pero wala, agawan sa bunga naman by number 24. Good for two by jersey number 24. Libo. Pangilinan pa rin, Pangilinan, 5 seconds to shoot, wala yan. Agawan sa bunga naman by Alex Timan, bigay sa ilalim. Good for two, sumabay ka pa, huwag ka lang malikot, sabi ni Mr. Libo number 20. Bonus yan. Pasok yan. 10 seconds to shoot. Pangilinan, ang ganda naman ng take ni Pangilinan doon. Good for two by Mr. Pangilinan. Swerte pero wala ang tira niyan. Agawan sa bunga naman by Libo, bigay kay number Libo. Good for two by Libo, number 24. Baba sa limang lamang. Baba sa lima. Shot. Cabuso namamersa. 3 seconds up. Dali lang. Offensive foul on you, Mr. Cabuso. Jersey number 81. Pangilinan. Wala. Mahina ang pangalawa. Rebound by number 20. Putback. Good for two by jersey number 20. Baba sa apat. Baba sa apat. Number 31, Pangilinan, dribble ball, harass by Taruk. Pangilinan nakipagsayaw. Milo, Milo. Pangilinan pa rin. Milo, Pangilinan. Ay, ang ganda naman nun. Good for two by Pangilinan. Baba sa dalawang lamang, baba sa dalawa. Pangilinan, Pangilinan. Up, pero ay, pero may sumabit dyan. Who's foul again? First try by Pangilinan, pasok. Second try by Mr. Pangilinan, pasok pa rin ang pangalawa. Bala. Nako! Wala nang napasahan, Castro. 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 14 seconds to shoot. Wala. Eto na si Libo, number 20. Dumire-diretso, sinawsaw. Good for two by Libo.